بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Имам аль-Бухарини «Адабуль-Муфрад» деген китабында 1186-чы хадисдебиз. Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам, алай олтуруп тургъанлай, келип оразаны юсюнден соргъанды. Эм кёп тутаргъа боллукъ ораза къаллай бирди деп, сууап оразаны. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джууап берген: «Ла саума фаука сауми Дауд», — деп. Даудну оразасындан кёп ораза тутаргъа боллукъ тюлдю, дейди. «Шатру дахр сияму яумин ва ифтару яум». Бир кюнню ораза тутуп, бир кюнню аууз ачып, бир кюнню ораза тутуп, бир кюнню аууз ачып тургъан, ол Дауд файгъамбарны оразасыды. Андан кёп ораза тутаргъа боллукъду деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Сау джылны тутуп тураса, бир кюнню тутуп, бир кюнню къоюп, бир кюнню тутуп, бир кюнню къоюп. Ол эм кёп тутаргъа болгъан эркинлик, сууап оразаны. Башха хадисинде келеди, Аллахны келечиси, сахабаладан: «Мен, — дейди, — Аллахны келечисине келгенем да, аны мутараббиан олтуруп тургъанлай кёргенем», — деп. Мутараббиан олтургъан деп, ол аякъларынг былай тюбюнге джыйып, ол арабла бир олтуралла. Ол араб олтуруу дейле да. Джилсату тараббу дейле, неме этип олтургъан, мен алай олтуруп тургъан кёргенем деп, ибайда талай хадис келеди. Аллахны келечиси олтурса, алай аякъларын тюбюне джыйып, тараббуан олтуруп тургъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадис, Аллахны келечисини кюнлени биринде сахабаланы бири келди да айтды: «Аусини», — деп. «Аусини» десе, меннге насихат, осият бир эт деп, файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам тилеген этеди. Сора Аллахны келечиси айтхан: «Алейка би иттикъаиллях», — деп. «Эм биринчи, — дейди, — Аллахдан къоркъ», — дейди. «Хар ишингде да, хар атламынгда да Аллахдан къоркъуп, Аллахны эсингде тутуп тур», — дейди. «Ва ла тахкъиранна миналь маъруфи шайъа». Ашхы затладан, иги затладан бир да бир затны учуз кёрме, дейди. Бир да бир затны аз кёрме, дейди. Даже, дейди, къарнашынга челек бла суу алгъан эсе, кесинг сууунгдан ары къуюп челегине, челегин толтурурсанг да, дейди, толтурсала да, дейди, сеннге, даже ол затчыкъны да кёрме, дейди, гитче. Къарнашынга сёлешсенг, дейди, бетине шарып къара, дейди. Шарып сёлеш, дейди. Эм да, дейди, сакъ бол, дейди, кийиминги узун этип, ызынгдан сюркелип келгени кийиминг, дейди. Изарынг, къапталынг зат. Хакъ керти болуп, ол махиладан, дейди. Ол уллу кёллюлюкден, дейди, Аллах сюймеген затды ол, дейди. Аны ызындан айтады Аллахны келечиси: «Ва ин имруун гъайярака би шайин яъламуху минка, фала тугъаййирху би шайин таъламуху минху». Сора, дейди, сени къарнашынг сеннге айып этсе, дейди, сени юсюнгде бир затынгы билип, сеннге айып этсе, дейди, сеннге хыликке этсе, дейди, «фала тугъаййирху би шайин», дейди. Сен анга ызына айланып, аны юсюнде бир билген затынг ба, ызына айланып, анга айып этме, дейди, аны хыликке этме, дейди. «Даъху», дейди Аллахны келечиси. Къой, дейди, аны, джууап берме да бир, къой анга, дейди. «Якуну уабалуху алейхи». Аманлыкъ ба къайтыр, дейди, аны, къарнашыны айыбын ачыкълап, аны ба неме, хыликке этгени. Анга уабал болуп къайтыр, дейди. Уабал десе, бир къыйынлыкъ, бир аманлыкъ болуп къайтыр, дейди, ол айтхан заты кесине. «Ва аджруху лак». Сеннге уа, дейди, сабырлыкъ этип, джууап бермей къойгъанынг ючюн сууап болур, дейди. «Ва ла тасуббанна шайъа». Бир да бир затха аман айтма, дейди. Аманлама, дейди. Сора ол сахаба айтады: «Мен ол кюнден сора, — дейди, — не бир малгъа, не бир адамгъа аман айтмагъан эм, аман сёлешмеген эм», — деп. Биз кёп тюбейбиз ол затха. Тура, тура туруп, адам бир ачыуланнган бир неме кюню болса, силдеп алгъан этеди. «Сен да алай этген эдинг, сен да былай болгъан эдинг, былай», — деп, адамны ол айып затын, ол абыннган затын, тайгъан затын эсине тюшюртюп, бир-бирде кесине айтыр, бир-бирде адамланы ичинде айтыр. Аллай джукъ болгъаны болса, дейди, ызына джууап этме, дейди. Сен сууап алырса, ол а тауба этмесе, аманлыкъ ба къайтыр ызына, деп. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, Абу Хурайрадан келеди: «Ким болса да ичигизде орнуна таяна башласа, — дейди, — орнун къакъсын, — дейди. — Билмейди алайда не зат болургъа боллугъун. Сора, — дейди, — Аллахны атын айтып таянсын, — дейди, — алайгъа. Сора, — дейди, — неме, джукъларыкъ болса, — дейди, — онг джанына таянып, онг джанына джукъласын, — дейди. — И дуасын айтсын, — дейди, — Субханака Рабби, бика вадаъту джанби ва бика арфаъуху», — деп, ол джукъларынг аллы бла этилген дуаны этсин, — дейди. Эм да былайда къоюп кетгенме дуала барла. Бютеу китапчыкълагъа къарасагъыз, ол азкарла, дуала болгъан китапла барында джазылып турады. Эртденбланы дуасы, ингирни дуасы, джатарынг аллы бла дуа, джукълап уянсанг дуасы. Ма Аллахны келечиси юретген этгенди болгъан дуалагъа. Дуалалла, зикирлелле ала. Зикир ол неди? Муслиман адамны джюрегине бир джерде битим болмагъан джерге суу къуйсанг, суу къуюп турсанг, битим чыгъып, ханс бир ёсюп башлайды. Муслиман адамны джюрегине да зикир ма аллай бир керек затды. Аллахны сагъынады. Ашарыны аллы бла, джатарыны аллы бла, уянса, кюн чыкъса, кюн батса. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ким, — дейди, — джукъласа къолунда джауу бла, сора, — дейди, — ол джукълап, джукълагъан джерине, юсюне джауу джагъылса, ол къолунда джукълагъан джауу джер-джерине джагъылса, — дейди, — орундугъуна, юсюне, — фаля ялюманна илля нафсах. Кеси-кеси болмаса, бир адамгъа аман айтмасын», — дейди. Бу хадис муслиман адамгъа себепли алыргъа керек болгъанны главасындан келеди. Муслиман адам хар неде себебин алып, тинтип, макъсат, арыракъ барсакъ, ол бир хадисден да айтырыкъды. Неме этерге керекди. Къолунга бир неме зат алып, джагъыллыкъ зат алып, къалкъып къалып, бир джеринге джакъсанг, бир адамгъа аман айтма кесингден сора. Хар нени себебин этип, себебин алып, алай джюрюрге керекди муслиман адам. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ингир болса, — дейди, — эшиклеригизни джабыгъыз, — дейди. — Ашыгъызны, суугъузну башын джабыгъыз, — дейди. — Джатарыгъызны аллы бла чырагъыгъызны джукълатыгъыз, — дейди. — Хакъ керти болуп, шайтан Аллахны аты айтылып джабылгъан эшикни ачмайды, — дейди. — Аллахны аты айтылгъан сауутну башын ачалмайды, — дейди. Башха хадисинде, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «Джукъласагъыз, чырагъыгъызны», ол сагъатда чыракъла отдан болгъанла да, ол отну джандырып къоюп, анда болгъанды. «Джукълай башласагъыз, — дейди, — отларыгъызны, чыракъларыгъызны джукълатыгъыз, — дейди. — Хакъ керти болуп, — дейди, — шайтан, — дейди, — чычханча бир затны алып келир, — дейди, — алайгъа, ол от болгъан джерге, — дейди. — Сора, — дейди, — фатахрикъукум, сизни, — дейди, — юйюгюзню, стауатыгъызны кюйдюрюрге себеп болур, — дейди, — ол кече». Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ля татрукун нара фи буютикум». Къоймагъыз отугъузну кече юйюгюзде джанып, дегенди. И ол магъанада алты-джети хадис келген этеди, барында айтханы олду. Сакъламай тургъан джерингден от тюшерге боллукъду, юйюнге отну джукълагъан сагъатда джукълата тур, деп. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ийякум ва самар баъда худуил лейл». Аз чыгъыгъыз, дейди, эшикге, аз чыгъыгъыз, дейди, эшикге. Ол миллет тынчайып, ол кече болгъандан сора, кечени джатсы намазын къылып, адамла тохтап юйлерине кирип, ол терен кечеге кирсе, дейди, керексиз эшикге чыкъмагъыз, эшикге чыкъгъанны аз этигиз, дейди, орамгъа. Хакъ керти болуп, сиз билмейсиз, дейди. Аллаху Тагъаланы къурагъан джанларындан, джаныуарларындан джаныуарлары, дейди, джайылады, дейди, эшикде, орамлада. Ала не затладыла? Биринчиси джинле, шайтанла, эм да джаныуарла, джыланла болургъа боллукъ, башха затла болургъа боллукъ. Ол кюндюз джукълап, джашырынып тургъан Аллаху Тагъаланы джаратхан джаныуарларындан джаныуарла, дейди, кечени ортасында чыкъгъан этелле, дейди. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси: «Тыйыгъыз, — дейди, — сабийлеригизни ашхамны заманында юйде, — дейди, — эшикге иймей, юйде тыйыгъыз, — дейди, — бир сагъатны, ашхамны уахтысы кетгинчинге дери, хакъ керти болуп, ол ашхамны заманында шайтанланы джерде джайылгъан заманларыды», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтханды, Ибн Омардан келеди, Аллахны келечиси сюймей эди, дейди, къоймай эди, дейди, джаныуарланы тюйюшдюрюрге. Ит болсун, тауукъ болсун, башха зат болсун, джаныуарланы бир-бири бла тюйюшдюрюрге керахат кёре эди, деп, Ибн Омардан келген этеди, радияллаху анху. Энтда хадисинде айтады Аллахны келечиси, ол магъанада: «Аз чыгъыгъыз кече келгенден сора, кече киргенден сора эшикге, — дейди. — Хакъ керти болуп, Аллаху Тагъаланы джаныуарлары, джан къурагъан немелери барды, — дейди. — Ол кечени арасында чыкъгъан этелле, — дейди, — эшикге». Аны ызындан айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Ичигизде, — дейди, — итни улугъанын эшитсегиз, неда, — дейди, — эшекни кюргенин эшитсегиз, „Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим“ дегиз, хакъ керти болуп, ала сиз кёрмегенни кёрелле», — дейди. Башха хадисинде айтады: «Сиз эшитсегиз итни улугъанын, эшекни къычыргъанын кече, фатагъаввазу биллах, Аллах, „Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим“ деп, Аллахдан неме излегиз, — дейди. — Хакъ керти болуп, ала сиз кёрмегенни кёрелле, — дейди. — Эмда юйлеригизни джабыгъыз Аллахны аты бла, сауутларыгъызны джабыгъыз Аллахны аты бла. Ала, — дейди, — ай, джинле, шайтанла джабыкъ эшикни ачалмайла». Башха хадисинде алейхиссалату уассалам айтады: «Эшитсегиз, — дейди, — гугуруккуну къычыргъанын кече, хакъ керти болуп, ол мёлекни кёргенди, Аллахдан тилек тилегиз, — дейди. — Эшитсегиз, — дейди, — эшекни къычыргъанын, хакъ керти болуп, ол шайтанны кёрюп къычырады, — дейди. — „Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим“ дегиз, эшекни эшитсегиз», — дейди, къычыргъанын. Бабуль къаиля, къайлюляны главасы. Къайлюля деп не атха айталла? Солугъан, рахатлыкъ алгъан, ол кюн ортаны аллы бла не кюн ортадан сора. Ибн Омардан, радияллаху анху, келеди. Неме, адамла, дейди, Абдулла ибн Масъудну эшигини аллында олтуруп тура элле, дейди. Ол табигъийле сакълап, билим алыргъа да. Сора, дейди, ол кюн сюелсе, дейди, ол кюн ортаны аллы бла, ол кюн бери кёкге чыгъып сюелсе, дейди, Ибн Масъуд барын да тургъузду эди, дейди. «Туругъуз, туругъуз энди, солугъаныгъыз болду, мундан ары къалса, — дейди, — солугъаныгъыз, къайлюля, ол уже шайтаннга эди», — дейди, радияллаху анху. И алай айтады Ибн Омар, бир деп бир адамны къоймай эди, дейди. Таянып тургъан, къалкъып тургъан барын да уята эди, дейди. Башха хадисде келеди. Омарны заманында Омар, радияллаху анху, эртден намазны аллы бла, эртден намаз дей турама да, кюн орта намазны аллы бла, дейди, азан къычырыуну аллы бла, ол межгитде таянып, къалкъып тургъан адамланы уята эди, дейди, барысын да. «Туругъуз, туругъуз, фама бакъия фалиш-шайтан. Мундан ары къалкъсагъыз, ол уже сизге барлыкъ тюлдю, сууапха барлыкъ тюлдю, ол уже шайтаннга барлыкъды», — деп. Анас ибн Маликден да келеди, радияллаху анху, айтханды: «Кану юджаммиуна сумма якъилун», — деп. Жума кюн, дейди, Анас айтады, радияллаху анху, жума кюн, дейди, къалгъан кюнлеча тюл эди, дейди. Къалгъан кюнледе къайлюля эте эдик, дейди. Кюн ортаны аллы бла 1 сагъатны, 40 минутну, 1 сагъат тёгерекде солуп, къалкъып, сора уянып, кюн ортаны алай къыла эдик, дейди. Амма жума кюн болса, дейди, «Кану юджаммиун», — дейди, биринчи жуманы къыла элле, дейди. Сора аны ызындан, сумма якъилюн, сора андан сора къайлюляны эте эдик, дейди. Башха хадисинде келеди, имам аль-Бухариде, Анасдан, «Кунна нубаккиру биль-джумъа», эртден бла туруп, эртден намаздан хазырлана эдик, дейди, биз жумагъа. «Ва накъилю баъдаль-джумъа», дейди. Сора жума кюн, дейди, ол къайлюлябызны жуманы къылгъандан сора эте эдик, дейди. Радияллаху анху. Башха хадисинде, саллаллаху алейхи ва салламны, Анасдан келеди. Ол аракъы харам болгъунчуннга дери, дейди. Мединада да, Меккада да суудан сора, даже суудан да кёп ичген болурла, суу да аз болгъандыкъдан да, бир да кёп ичилген неме вино болгъанды. Хамырны. Бир да сууну ичгенча алай ичип тургъанла, даже суудан да кёп ичгенле деп келеди. Бир да неме болгъанды. Аны юсюнден назмула, аны юсюнден китапла. Сора, дейди, ол немени, ол хамырны харам болгъан заманына къарагъыз. Сора, дейди, къуя да, иче да тургъанлай, дейди. Биреулен ётдю, дейди, къатыбыз бла. Айтды, дейди: «Инналь хамра къад хуррим». Хакъ керти болуп, аятла тюшгенле, хамыр, вино харам болгъанды деп. Сора айтады, хадисни айтхан. «Фама къалю мата ау хатта» деп. Сора, дейди, ол жыйылып тургъанла. Кимде жыйылып тургъанла? Сахабала, Абу Тальхада жыйылып тургъанла, дейди. Ичлеринде бир деп бири сормады, дейди, къачан харам болду деп. Бир деп бири сормады, нек болду, къалай болду, къачан. Бир деп бири бир зат сормады, дейди. Сора, дейди, айтды, дейди, тёгюгюз, болгъан немени тёгюгюз. Не сауутда ол вино сауутла тургъан болду. Не сауутда бар эсе, барын да тёгюгюз деп. Болгъан сауутлада ол болгъан виноланы эшикге тёкдюле, дейди. Сора, дейди, тёгюп, тёгюп бошагъандан сора жуууннган да этип, ариу да кийинип, тазаланнган да этип, Аллахны келечисине бардыла, дейди, ол жыйылып тургъан алайда сахабала. Бардыла да, сордула да, сора Аллаху Тагъала ол аракъыны, винону харам болгъан аятларын окъуду, дейди. Ол кюнден сора, дейди, бир неме, ол не излеген, не аракъыны излеген, не аракъыны жанына къарагъан болмагъанды. Бир айталла, субханаллах, ол оруслуланы, ол аракъы адетлери да болгъанды, жанлары да, къанлары да болгъанды деп. Ол сагъатда араплада болуп тургъанны къатында была трезвенниклеча алайла. Аллай кёп ичип тургъанла. Ма эм биринчи суу хар юйде болгъан ол вино болгъанды. Ол пустыняда суудан эсе кёп ичилмеген эсе, аз ичилмегенди. И ма просто харам болгъанды дегенлеринде, бу бир хадисде алай келеди да, аллай бир тёгюлгенди. Мединада ол арбазла, зат къызаргъан этгенле. Ол винодан аллай кёп тёкгенле. Ма харам дегенди, тёкгенле, тохтатханла. Бизде почему-то бир зависимость болат, бир зат болат, жылла бла кюрешип туралланы ангылаймыз. Адам ёлюп кетген этет. Да къаннга киргенди да, къоялмайма деп. А иманы болгъан адамлагъа къарагъыз, тёкгенле, унутханла. Харамды, харамды. Башха хадисинде немеден келеди? Хаввад ибн Джубайрден. Айтхан этгенди Хаввад. Джукълагъан, дегенди, кюнню аллында, эртден намаздан сора джукълагъан хуркъду, деген. Хуркъду деп, хуркъ деп ангысызлыкъгъа айтады. Тамам адамны ангысызлыгъыды, дейди, эртден намаздан сора джукъласа. Аусатуху хулкъду. Кюнню ортасында не эртден намазны аллы бла, не кюн орта намазны аллы бла, не кюн орта намаздан сора къалкъыса, дейди, солуса, дейди, ол хулкъду, дейди. Хулкъ деп ол ариу халге, ариу адетге айтылады. وآخره حمق. Ахырында джукълагъан, дейди. Ай, экиндиден сора, кюн батарны аллы бла джукълагъан, дейди, ол телиликди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды хадисинде: «اللهم بارك لأمتي في بكورها», — деп. Я Аллахым, берекет бер умметиме тангында деп, танг аласында деп, эртденгисинде. Умметибизни берекети эртден намаздан сагъат 11-ге дери, кюн исси болгъунчунга дери. Сора 11-ден кюн ортагъа дери къайлюля. Къайлюля не затды? Ол солугъанды, не обязательно джукълагъан. Джукъларгъа да боллукъса, джукъламайын, къалкъыгъан халда турургъа да боллукъса, не тюрлю къалкъымайын, таяныб турургъа да боллукъса. Солугъаннга айтылады. Сагъатны, джарым сагъатны, бир кесекни, не кюн ортаны аллы бла, не кюн ортадан сора. Ол къарыу береди муслиман адамгъа, артдан ол сагъатын къалкъыса, джукъласа, кече тахаджудгъа турургъа, къыямгъа турургъа. Хитанны бабы. Айтхан саллаллаху алейхи ва саллам: «اختتن إبراهيم بعد 80 سنة». Ибрахим файгъамбар, дейди, сюннет этдирген эди, дейди, 80 джыл толгъандан сора. عليهم أفضل الصلاة وأتم التسليم. Бу хадисинде Аиша айтады, Аишаны заманында бир ол джаш адамлагъа талайына неме этилиб, сюннет этилиб, сора Аишагъа келиб соргъан этгенле: «Эй, Аиша, бай, неме этерге боллукъмуду?» — деб. Бай, бир немени да, бир бедуинни да чакъырыб, ол да бир назмула айта, былай, ол къууанч халда, бай, бир джукъ этерге боллукъмуду дегенлеринде, боллукъду деб эркинлик бергенди Аиша. Сора, дейди, ётюб бара-бара кёрген этгенди, дейди, бир бедуинни узун чачлары бла башын да къалтыратыб, ол барабанны да тюйюб, бир сейир халда назмула айта тургъанын кёргенде айтханды: «Шайтан, бу шайтанны не чакъыргъансыз? أخرجوه، أخرجوه», — деб, «Чыгъарыгъыз ары, чыгъарыгъыз ары бу шайтанны. Муну не деб чакъыргъансыз?» — деб, Аиша радияллаху анха чыгъартхан этгенди ол адамны. Кюнлени биринде Омарны заманында, радияллаху анху, Шамдан келген этгенди биреулен, чакъыргъан этгенди Омарны да, Омарны биргесине тургъан сахабаланы да къонакъгъа. Къонакъгъа чакъыргъан, сора немеге киргизтирик болгъанды, Церковларына киргизтирик болгъан. Ол сагъатда айтханды Омар радияллаху анху: «Церковха киририк, алай а ол иконалар себебли, ичинде ол тагъылыб тургъан, биз ары кираллыкъ тюлбюз», — деб, Омар радияллаху анху ары ол церковха кирирге унамагъанды. Хасан айтады, радияллаху анху, Алини джашы: «Мен бир сейир зат кёргенме, — дейди. — Ол Персияны ачханларында, ол шахарларыны биринде ахлусу динни алгъанды, — дейди. Малик ибн Мунзир ол джылы келген адамларына дери неме этгенди, — дейди. — Барын да адамны ийиб, къарагъыз, сюннет этилмегени бар эсе, сюннетле этигиз деб, тафтиш этдириб, барына да сюннет этилмегенлеге сюннет этдириб чыкъгъан этгенди», — дейди. Къышхыда, Хасан айтады. Сора, дейди, ол къышхыда сюннет этгенлери, ол джылы келген адамлагъа, кимине къыйын тийгенди, ауругъанды, кими ауушханды, былай иги танг бир къалабалыкъ неме болгъан этгенди ол зат. Сора ол сагъатда айтады, Хасан айтханды: «Уаллахи, мен Аллахны келечисини заманында кёргенем, — дейди, — динни алгъанларын, римчилени да, эфиопецлени да. Алай, — дейди, — Аллахны келечиси аланы бирине да тинтигиз демеген эди, не да бычакъ тюбюне салмагъан эди, — дейди, — ол дин алгъанланы». Айтханды саллаллаху алейхи ва саллам, сюннет этигиз деб. Алай а ол адамны кесине къоюлгъан этеди. Ол табыча, кесине таб заманда, тынч заманында ол сюннетни этерге керекди. А бу хадисинде, къарагъыз бу хадисге. Сахабаланы бири айтады: «Меннге, — дейди, — Аллаху Тагъала джаш берген эди», — дейди. Сора, дейди, Аллахны келечисини сахабаларындан талай бир сахабаны чакъыргъан эм, дейди, мал кесиб, немеге, акъикъагъа. Сора, дейди, мен алагъа, къайдам, къарыуумдан келгенича ашатхан эм, стол салгъан эм, тепси салгъан эм, дейди, жасагъан эм, дейди. Сора, дейди, ала да ашагъан элле эм да меннге бары да тилек тилеген элле, дейди. Меннге да, ол туугъан сабийге да тилек тилеген элле, дейди. Сора мен алагъа айтдым, дейди. Сиз меннге тилек тиледигиз, Аллах сизге берекет берсин, дейди. Аллах тилеклеригизни къабыл этсин, дейди. Алай а мен кесим тилерге излейме, дейди. Сабийиме тилек. Сиз амин деп бир барыгъыз, дейди. Сора, дейди, мен тиледим, дейди. Тилек сабийге, кесим. Ала да амин деп барый элле, дейди. Сора, дейди, ол адам айтады, уаллахи, дейди, мен ёлюп кетгинчинге дери ол тилегими къабыл болгъанын ол сабийимде кёрюп тургъан эм, дейди. Дининде да, къарыуунда да, акъылында да, рысхысында да. Бизде, сёз ючюн, миллетде айтырыкъла да, адамлагъа амин бир дегиз деп, жашынга тилек тилесенг, бу башындан кетип турамыды дерикле, бай, бизни миллетибизге, адетибизге келишмеген. Алай Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этгенди да, атаны, ананы дууабы мустажапды деген сабийге, ол ата халал зат ашап, халал зат ичип, халал неме эте эсе, рысхы ашап, ичип, кийине эсе, дууасы мустажапды. Сора кеси да тилек тилеп, сахабала да амин деп бир барыгъыз деп, бу адам алай этген этгенди. Аишадан келет, радыяллаху анху, ахлусунда, ол жууукъларында бир сабий тууса, дейди, Аиша бир кере да, дейди, сормагъанды, къызмыд, жашмыд деп, соргъаны хаман бир зат болгъанды, дейди. «Хуликъа сауиян» деп, сау, эсен, саулукълу, къыяусуз туугъанмыд деп соргъаны ол болгъанды, дейди. Сора, хо, къыяусуз, саулукълу болгъан сабий туугъанды деселе, «Альхамдулиллахи Раббил аламин» деп, Аллахха махтау салгъанды дегенди. А биз, субханаллах, бир тюрлюдю да бизде, даже тууп ёлсе да, сабийи жашмы эди, къызмы эди деп, ёлген сабийни билирге керек биз, ол жашмы эди, къызмы эди деп. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, беш зат фитрадан дегенди. Беш затны хар муслиман адам этерге керекди. Мыйыкъланы къысхартхан, тырнакъланы кесген, сыйыгъыз мийикде болсун, ауратын жюлюген тюкледен тазалагъан, къолтукъ тюплерин жюлюген тазалагъан, тишлерин сивак бла тазалап тургъан. Муслиман адамны сыфатыды ол. Ыйыкъда бир кере, 10 кюнде бир кере, кёпге созмагъанлай, тырнагъы болсун, неме, башха ол къолтукъ тюбю, аураты, мыйыгъы таза тургъа керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислерине къарасагъыз, хар юй бийчесине кирирни аллы бла, юйюне сивагын чыгъарып, жетгинчинге юйге, юйню аллында тишлерин тазалагъан этгенди. Хар абдез алырны аллы бла тишлерин тазалагъан этгенди. Былайда ол немени юсюнден келеди, нарт дейле да. Нартны юсюнден келеди. Талай бир хадис келеди. Аны ойнагъан, дейди, чочханы этин ашагъанчады, чочханы къанында абдез алгъанчады, аны къанын ичгенчады деп, нарт ойнагъанны биринчи хадис келеди. Башха хадисинде келеди, Алиден келеди, радыяллаху анху, дейди, Алини заманында Али, дейди, адамлагъа, муслиманлагъа айта эди, дейди, ол нарт ойнагъанланы кёрсегиз, алагъа салам бермей кетигиз деп. Ким, дейди, нарт ойнаса, Аллахха да, Аллахны келечисине да гюнах этди деп, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келеди. Башха хадисинде келеди, нарт ойнагъан адам къолларын чочханы этине, къанына тыкъгъанчады деп. Ол бир хадисинде да келеди, Аллахха, Аллахны келечисине асылыкъ этгенчады нарт ойнагъан деп. Башха немеде келеди, Абу Хурайрадан, нарт ойнагъан, дейди, чочханы этин ашагъанчады. Аны къанын ичгенчады, аны къаны бла абдез алгъанчады деп. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ла юлдагъу аль-муъмину мин худжрин марратайн». Муъмин адам, дейди, бир джерде эки кере абынмайды. Бир джерге бармагъын сугъуб, эки кере къабарыкъ тюлдю, дейди, муъмин адамны. Бир басхагъа эки кере басарыкъ тюлдю. Къарачайда кёб боллукъ ол сёзле, ол затны юсюнде. Муъмин адамны ол сыфатыды. Нек билемисиз? Муъмин адам ол дюрген адам тюлдю. Муъмин адам ол кёзлери ачыкъ кёрген адам. Ол билген этеди джерле, кёклени ким джаратханын. Ол билген этеди буйрукъну, ол билген этеди къадарны, ол билген этеди адамланы, джинлени, мёлеклени. Ол дунияда аляль-басира дейле да, кёзлери ачыкъ баргъан адамды. Аллах Къуранда къалай айтады: «Табаракаллязи наззаляль-фуркъана аля абдихи», — деб. Махтау болсун Аллахха, кесини къулуна Фуркъанны ийген деб. Фуркъан ол неди? Ол адамны кёзлеринден ол пеленасын алыб, адамны кёзлерине ол различение берген. Къуран берген этген сеннге ол затны. Ким Къуран бла джашаса, хадисле бла джашаса, ол адам акъылман адам болады. Ол адам бир кере къабса аны бир джерден, ол экинчи алайгъа къолун сугъарыкъ тюлдю. А биз кёрген этебиз адамланы, джети, сегиз кере басады. Бу джол урмай къоярыкъ болур деб. Ангыладыгъыз? Муслиман адамны ол сыфатында, ол джюрюген къанында джокъду ол. Кёрдю, сакъ болду. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Бизге кече чабхан уруш бла, бизден тюлдю», — дегенди. Башха хадисинде айтханды: «Бизге сауут бла чабхан бизден тюлдю», — дегенди. Ай, муслиман адамгъа, муслиман адамгъа сауут кёлтюрюб чабаргъа эркинлик джокъду. Башха хадисинде да айтханды да: «Ман хамиля алейна ссиляха фалейса минна», — деб. «Бизге къама кёлтюрюб келген бизден тюлдю», — дегенди. Башха хадисинде, билесиз да, Аллахны келечиси айтханды: «Муслиман адамны къаны да, рысхысы да, сыйы да, ахлусу да башха муслиманлыгъа харамды». Абу Хурайрадан келеди. Сахабала, дейди, кюнлени биринде айтханла: «Эй Аллахны келечиси, биз кёкюреклерибизде былайда бир зат табабыз», — дегенди. «Уасуасладан, сагъышладан бир зат табабыз», — дегенди, — «биз мыйыбызда, кёкюрегибизде», — дегенди. «Биз аны айтырыкъ, айталлыкъ тюлбюз», — дейди, — «бери тышыбызгъа. Бютеу дунияны рысхысын, ашхылыгъын бизге бериб къойсала да, — дейди, — Аллахдан къоркъгъандан аллай бир табсыз сагъышла келелле, — дейди, — бизге». Сора Аллахны келечиси соргъан этеди: «Ава къад важадтум залика?» — деб. «Сиз керти ол затны ангыладыгъызмы? И керти къоркъдугъузму аны айтыргъа, ол керти болад деб?» «Хо», — дегенлеринде айтханды Аллахны келечиси: «Зака сарихуль иман», — деб. «Ма ол белгили иманды», — дегенди, муслиман адамны джюрегинде. Келген этелле бир сагъышла, бир уасуасла. Алай а, дейди, дунияны барын сеннге бериб къойсала да, сен аланы сёлеширге къоркъгъан этерик енг Аллахдан. Аллай сейир сагъышла келелле. Ол имандан деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде энтда бир кере башха джыллада келиб соргъанла да Аллахны келечисине ол затны ма алай. Сора Аллахны келечиси айтханды: «Ол затны алай болсагъыз, — дегенди, — аллай бир сагъышла, аллай бир немеле келселе, — дегенди, — юч кере такбир этигиз, — дегенди, — юч кере Аллаху Акбар дегиз, — дегенди. — Хакъ керти болуб, муъмин адам болмаса, иманы болгъан башха адам ол затны неме этерик тюл эди», — дегенди. Ол ичинде келген уасуасладан къоркъгъан этгенди. Сёлеширге къоркъгъан этгенди ол затладан. Ол иманданды. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ийякум ва ззон, сакъ болугъуз кёб сагъышладан», — дейди. Хакъ керти болуб, эм уллу ётюрюклени бири ол сагъышды, дейди. «Ва ла таджассасу, бири-биригизни мараб айланмагъыз», — дейди. «Ва ла танафасу, эришмегиз дунияда бири-биригиз бла», — дейди. «Ва ла тадабару, бири-биригизге сырт бурмагъыз, аманлыкъ этмегиз. Ва ла тахасаду, бири-биригизге зарлыкъ, тарлыкъ этмегиз. Ва ла табагъаду, бири-биригиз бла уруш-тюйюш этмегиз. Ва куну ибадаллахи ихвана, Аллахны къуллары, эмда бири-биригизге къарнашла болугъуз», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Керексиз сагъышланы къоялсакъ, имаб айтылгъан бир, эки, юч, тёрт, беш зат бар. Беш зат. Зарлыкъ, тарлыкъ этмейбиз, бири-бирибиз бла уруш этмейбиз, бири-бирибизге сырт бурмайбыз, дунияда эришмейбиз, бири-бирибизни марламайбыз. Уаллахи дейме, муслиман уммет тобукъларындан ёрге сюеллик эди.